Salamo tu hiduik di dunia, ndak ado keuntungan sadikit pun. Semato-mato mangumpulkan piti, mangumpulkan kekayaan, tapi amal sadikit pun tidak ado. Tu yang dikatokan Ustaz Sahir Ramadan, Payokumbuah basimpang ampek, basimpang jalan ka Limbanang. Jalo rusuah ikan tak dapek, badan lah lotie dek baronang kajanyo. Yo, salamo tu hiduik di dunia, tidak mancubo yang namonyo baibadah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oi anak ayam, turunlah duo, kok mati satu, tinggalah satu, kok mati satu, tinggalah satu. Mintak babaliak ka dunia nangko, bakaki ampek badan babu. So, ndak bisa merekam takah ko lai, kan? Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang ambo hormati, katiko lah bapisah roh jo badan, lah balipek tangan ateh badan, dicabiak kain kapan, itulah pakaian kito, bapak dan ibu. Jadi, kalau lah di ateh umua 60 awak, bapak dan ibu-ibu, nan pakaian kito rasonyo ndak ka tapakai lai, kito sadakahkan. Ya, contoh, ado umua lah 65. Ya, jadi pakaian awak banyak dalam lamari. Baju rayo patang masih ado, baju rayo taun dulu masih ado pulo, banyak baju lai. Yang namonyo kito iduik ndak tantu, kok nyampang mati awak, sia nan ka mamakai baju ko lai? Wah, ti bapak-bapak dan ibu-ibu, lebih baik kita sedekahkan, supayo bermanfaat untuk nan tingga. Kalau kito sedekahkan, manjadi ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang ambo hormati, bara tingga anak ayam? Oi anak ayam, turun salapan, kok mati satu, tinggalah tujuah, kok mati satu, tinggalah tu. Urang cabiakan si kain kapan, mayik dianta urang ka dalam kubua. Katiko itu, habislah masa jatah hiduik kito. Kito dimasuakan ka dalam kubua. Tu mangkonyo, bapak-bapak dan ibu-ibu, katiko kito pai manjanguak namonyo, kito pai ka pusaro, dikali urang tanah, ya, di saat itulah hati kito mulai bakato, walaupun tanah pusaro ko, pusaro ko untuak urang maningga, untuak mayik nan ado di rumah baru, tapi hakikatnyo untuak awak. Hiduik manunggu giliran. Wah, diantalah mayik ko ka dalam kubua. Mayik ko mangecek. Kalau elok amal ibadah kito salamo iduik, mayik mangecek, "Qaddimuni, segerakan aku." Tapi kalau buruak, mayik ko mangecek pulo, "Ya wailaha, aina tazhabuna biha?" Oi, urang banyak, kama babaok den? Cilako kalian kasadonyo. Mamakiak bapak-bapak dan ibu-ibu. Kanapo? Karano mancaliak tampat akhirnya adalah kuburan itu laksana neraka. Lah nampak api iduik deh. Takana doso, takana kesalahan, salamo masih iduik, tidak mampugunakan umur sebaik-baiknya. Urang ka surau, awak indak. Urang mangaji, awak lalok. Urang pai wirid, awak nonton TV. Ndak tahu, ndak pandang. Halal jo haram dak jaleh. Yang penting asal menguntungkan, libas saja. Ya. Ah, takana doso bapak-bapak dan ibu-ibu. Makonyo, sebelum kito sampai ka situ, kito gunokanlah waktu, kito gunokanlah sisa-sisa umua ko untuak baibadah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo dak? Kito gunoan untuak maingek Allah. Ambo manyabuik ko, bapak-bapak dan ibu-ibu, ambo bacaramah ko, gadang bana ati ambo tu. Baa kok gadang bana ati, Ustaz? Selain ambo manyampaikan, tu maaja diri ambo mah. Kaji ko ndak untuak urang banyak je lah. Tamasuak untuak diri ambo. Maingekkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau ndak jaleh jalan untuak pulang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, jan pulang awak dulu. Kalau lun jaleh Allah tu, jan pulang awak dulu. Makonyo kito mangaji. Di dalam ilmu tasawuf ado ampek namonyo. Yang partamo, mujahadah. Apo partamo? Mujahadah. Yang kaduo, muhasabah. Yang kaduo, muhasabah. Yang katigo, muraqabah. Dan yang kaampek, musyahadah. Artinyo, mujahadah, berperang diri melawan nafsu. Sebab nafsu ko, apak-apak dan ibu-ibu, labiah gilo daripado setan. Kato Imam Syafi'i, "An-nafsu akhbasu min sab'ina syaitana." Nafsu tu labiah gilo daripado 70 setan. Wah, makonyo, bapak-bapak dan ibu-ibu, urang yang tak ingek kapado Allah, nafsunyo sangaik jahat. Punyo urang, punyo awak. Harato urang, harato awak. Laki urang, kalau itu aku lah. Ah, tu nan nafsu tu. Lebih jaek, apak-apak dan ibu-ibu. Makonyo harus dikandalikan hati kito. Baa supayo hati kito ingek kapado Allah. Tu nan mujahadah, berperang melawan nafsu, berperang melawan setan. Bilo saatnyo tu, Ustaz? Yo, cubo jo lah beko. Ya, subuah awak tadanga urang azan. Ah, kecek si muazin, "As-salatu khairum minan naum." Arti tu, Bu? Ah, sumbayang lebih baik daripada tidur. Katiko tu mato sangaik padiah. Hati lai nak ka musola, tapi mato sangaik mangantuak. Berperanglah katiko itu antara iman dan nafsu. Ma nan manang? Nah, santai lai. Ah, ma nan manang tu? Kalau sabantai lai lah, akhirnyo awak jago caliak matoari lah kalua. Ah, ni sabanta je raso tu. Nah, katiko itulah an-nafsu yang menang. Makonyo di dalam ilmu tasawuf, bapak dan ibu-ibu, kito diajarkan untuk mujahadah, melawan nafsu, melawan iblis, melawan yang namanya kehendak diri untuk melakukan maksiat. Itu yang pertama. Dan yang kedua, muhasabah, yaitunyo menghitung-hitung diri kito. "Hasibu qabla an tuhasabu," kecek Nabi. "Parisolah diri kalian, sebelum nanti kalian akan diperiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lah bara banyak ibadah nan kito karajoan. Lah bara banyaknyo muncuang awak baduto. Lah bara banyaknyo mato kito mancaliak ka maksiat. Setelah kito inok manuangkan, takana banyak doso, akhirnyo kaluarlah kato-kato, "Astaghfirullahalazim." Dan yang katigo, muraqabah. Artinyo, mendekatkan atau mengintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa caronyo mengintai Allah? Ah, ko kaji ko tu, bah. Kito yo ka pulang, wah. Yo, Bu? Ma nan lalok, lalok, lalok. Lagi lah. Di saat kito berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di situ kito mengintai Allah. Kito baco, "La ilaha illallah." Tiada Tuhan selain daripada Allah. Kito ingek makna nan tujuah tadi, apak-apak dan ibu-ibu. Makna nan tujuah tadi, hayat, ilmu tadi, kudrat, samak, basar, kalam tadi, tidak yang hidup melainkan Allah. Ah, tu isi tu, Pak. Tidak yang berilmu melainkan Allah. Tidak yang bakuaso melainkan Allah. Tidak yang berkehendak melainkan Allah. Tidak yang mandanga melainkan Allah. Tidak yang maliek melainkan Allah. Tidak yang bakato melainkan Allah. Jadi, ndak ado cak lah nan punyo awak doh. Nan samato-mato adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito baco, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Lidah bakato, hati mamandang kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, tu nan namonyo muraqabah, Bapak, Ibu-ibu. Nan tarakhir, musyahadah. Musyahadah, ya, lidah bakato, hati kito maingek, dan musyahadah itu mamandang wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mentiadokan alam kuat. Ndak awak yang iduik, iya. Ndak awak yang mandanga, ndak awak yang maliek, ndak awak yang bakato, samato-mato Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak ada alam ini, ndak ada diri kita. Ndak ado yang alam semesta. Jo diri, diri awak, ndak ado doh. Kawan awak, ndak ado. Apak awak, ndak ado. Yang sabana ado, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu, "Man akhirul kalami la ilaha illallah." Sia yang akhir hayatnyo mangucapkan kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuak ka dalam sarugo. Dalam maingek Allah, kato buah, lawak pulangkan diri kito kapado Allah. Lawak agian, ambiaklah, ya Allah. Allah samato-mato yang ado dalam hati awak. Apak-apak dan ibu-ibu yang ambo hormati, marilah kito salalu bausaho, ya, lah ambo sampaikan, cubo kito praktekkan dalam berzikir, di dalam solat, di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bara tingga anak ayam lai? Capek lah namanya tu. Tujuah. Oi anak ayam, turunlah tujuah, kok mati satu, tinggallah anam, kok mati satu, tinggallah anam. Mai-mai riang di dalam kubua, kok ndak beramal, berkalam-kalam awak. Baa kok model tu, Ustaz? Iyo, ndak ado baamal saketek jo lah, yo doh. Makonyo, "Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an," tarangilah rumahmu dengan mambaca Al-Qur'anul Karim. Bisuak lah pikian, Ustaz. Ya, bola senter agak tigo. Maksudnya listrik itu ke dalam. Bisa agak tu, tu. Ndak bisa, Bu. Mungkin bisa jadi juo, nan kuburan kito, kito masuakan, kito tembakan senter tu ka dalam, bisa. Cuman yang diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndak batang tubuah ko deh. Yang diazab oleh Allah adalah roh awak tadi tu. Tu nan nyawa tadi tu. Nah, bara tingga anak ayam lai. Nyo kalau lah sampai kaji kito di puncak, Bu, lah sampai jo Allah. Tu nyo maluncuo je ka bawah, kancang-kancang malah ni. Oi anak ayam, turunlah anam, kok mati satu, tinggallah limo, kok mati satu, tinggallah limo. Ndak baramal, bakalam-kalam, Mungkar dan Nangkir datang batanyo. Ditanyo dek malaikat, "Awak lah mati, lah dikubuan urang?" Oh, sunak, sia mah laki kau? Bara urang anak kau sunak? Urang ma minantu kau? Itu tanyo malaikat. Nah, itu ditanyo dek malaikat. Yang ditanyo dek malaikat, "Ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kitabuka, ma kiblatuka." Tu nan dilontarkan dek malaikat wa kapado kito. Nan manjawek dari lidah awak. Yang manjawab adalah amal ibadah kita yang telah kita kerjakan semasa hidup kita, Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Lah, lah bara tingga anak ayam? Iyo, ka diabihan ayam sado. Oi anak ayam, turunlah limo, kok mati satu, tinggalah ampek. Kok mati satu, tinggalah ampek. Mungkar dan Nakir datang batanyo, hidup di dunia ko lai solat. Ko lagu salawat dulang ko, Mak? Awak tarangkan, ko lagu salawat dulang ko. Nah, yang dibawakan pertama oleh Syekh Tuanku Limo Puluah, urang Malalo. Beliau yang mencipta salawat dulang, Pak. Jadi, di balik syairnyo ada pelajaran-pelajaran yang sangat indah. Ya, tibo malaikat batanyo, "Lai solat awak? Samaso iduik lai takana Allah." Tu gunonyo kito mangaji. Tapi kalau di siko ndak ragu ambo lai. Kalau jamaah Bulu Kasok ko wirid rutin, sakali bara? Sakali 15 ari. Ambo caliak kini ko, iyo, wajah-wajah urang masuak sarugo nampak dek ambo. Ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan pulang kito dari siko ko, diampuni sagalo doso, diterimo sagalo ibadah kito oleh Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Lansuang masuak sarugo. Eh, mau masuk surga? Mati dulu. Baliak siko mati lai. Baru masuk surga. Lah, bara tingga anak ayam. Oi anak ayam, turunlah ampek, kok mati satu, tinggalah tigo, kok mati satu, tinggalah tigo. Manjawab tanyo ko indak dapek, mati balambin masuak narako. Mati dah. Ditanyo dek malaikat, indak manjawek sadikit pun, mati balambin masuak narako. Kok lai sabanta masuak narako ko, alhamdulillah. Tapi nan kito khawatirkan, khalidina fiha, kekal salamo-lamonyo. Ya, bapak dan ibu-ibu yang ambo hormati, urang kafir masuak narako, andai kato ditakdirkan oleh Allah, lamonyo di narako tu sabanyak hitungan pasir yang ado di tepi pantai. Fariha, sungguh gembiranyo. Sanang atinyo, Pak. Bangko itu, abih hitungan pasir. Pasir kan banyak di pantai, lah. Sabanyak tu abih pasir yang ado di pantai tu, ha. Samudra Hindia, Samudra Pasifik. Alek, pokoknyo pasir yang ado di pantai tu abih. Akhirnyo, abih dosonyo masuak ka dalam sarugo. Tapi sayang, seribu kali sayang, orang fasik, orang kafir, orang munafik, orang syirik, kekal di dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita berlindung daripada itu. Amin. Tu kito sudah sumbayang. Allahumma inni a'udzubika. Nah, salam partamo dulu. Salam partamo doanyo. Tu lah lupo je, Mak. Ngengek lah awak, tak mati soalnyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, meminta aku kepada Engkau keredaan-Mu dan surga. Salam ke kiri. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Wak baco tu mah, "Wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Kok dapek tabayang dek awak azab narako tu, ha. Katiko kito ucapkan salam sabalah kida, tabayang dek awak api nan sangaik paneh dalam narako tu. Ah, tu nan isi namo apak-apak dan ibu-ibu. Kito baco, "Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah," tabayang dek awak nikmat sarugo. Sanang ati awak. Kito ucapkan sabalah kida, tabayang dek awak azab Allah sangat pedih. Keluarlah air mata kita. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Nah, lah bara tingga ayam lai? Tigo. Oi anak ayam, turunlah tigo, kok mati satu, tinggalah duo, kok mati satu, tinggalah duo. Mati balambin masuak. Nah, takana lai tu. Baco dulu lai tu. Lamo tu solat lai. Kok lamo tu solat tu, sumbayang lai. Nah, indak tatahan azab narako, mintak babaliak ka dunia nan. Indak tatahan azab dunia, azab narako lai. Mintak tolong, mintak baliak ka Tuhan. Oi Tuhan, baliakan ambo ka dunia baliak. Indak tahan azab narako lah, Tuhan. Padiah kiro. Memang salamo di dunia ambo ndak pernah sumbayang, ndak pernah bazikir. Muncuang ambo iyo bana tajam, ya Tuhan. Doso ambo banyak, Tuhan. Bagunjiang karajo ambo, ya Tuhan. Kalau ado urang magiah rasio ka ambo, manyecek, Tuhan, rasio urang ka ambo, Tuhan. Ambo caritoan je tu nyo. Kok ado ambo bautang di kadai, ndak babayia. Dek urang tu lai lupo lo deh, dek ambo takana, ndak babayia kan. Ha. Tuhan, balian ambo ka dunia baliak. Dan diceritakan oleh Allah dalam surah As-Sajdah, "Farji'na na'mal shaliha." Kembalikan kami, ya Tuhan. Kalau seandainya Engkau kembalikan kami, kami akan beramal soleh. Sumbayang kami lai, puaso kami lai, mangaji kami lai, ha, ka wirid kami lai. Tu keceknyo. Ya, narako sangat padiah. Malaikat iyo bana maazab tu, ah. Mamakiak-makiak. Takana doso katiko itu. Takana hidup di dunia. Mintak baliak liak. Tuhan, balian ambo ka Buluah Kasok liak. Mandanga pangajian ambo lai, Tuhan. Wirid ambo lai, Tuhan. Tapi sayang, saribu kali sayang, nasi lah manjadi bubua. Kalau nasi jadi bubua ko, baa ko? Ndak bisa baliak jadi bareh dek, ya. Ah, tu namonyo bapak-bapak dan ibu-ibu. Ya. Iyo manamo rugi bana kito hidup di dunia ko. Salamo tu hidup di dunia, ndak ado keuntungan sedikit pun. Semato-mato mangumpulkan pitih, mangumpulkan kekayaan, tapi amal sedikit pun tidak ado. Tu yang dikatokan Ustaz Sahir Ramadan, Payokumbuah basimpang ampek, basimpang jalan ka Limbanang. Jalo rusuah ikan tak dapek, badan lah lotie dek baronang kajanyo. Yo, salamo tu di hidup di dunia, tidak mancubo yang namonyo baibadah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan ibu-ibu yang ambo hormati, sapulang kito daripado siko ko, ha? Daripado musala ko, ha? Kito baibadah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, betul-betul takut kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, lah bara tingga anak ayam lai? Oi anak ayam, turunlah duo, kok mati satu, tinggalah satu, kok mati satu, tinggalah satu. Mintak babaliak ka dunia nangko, bakaki ampek badan babu. Aha, tu nyo kecek urang tu. Iyo takah tu tu. Kalau dibaliak ka dunia baliak, ah, jadi babi, jadi harimau. Iyo tu. Iyo, Bu? Ah, tidak. Ndak ado seperti itu. Kalau takah itu tu rancak nyo, nak tahan azab kubua lai. Ha, tu dibaliakan ka dunia. Ha, tu bisa awak pai masuak hutan lai. Tidak seperti itu, Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Sebenarnya, kalau awak maningga, Bu, oh, Bu, mancaliaklah ka ambo, Bu. Awak ko satiok diri awak ado namonyo jin korin. Ado namo, Bu? Korin. Tu Allah bana yang mangatokan, "Faja'alnahu qarin." Sia yang berpaling daripada Allah, sia yang ndak sumbayang, sia yang ndak puaso, sia yang ndak mau baibadah, diagiah jin korin ciek. Jin korin ko lah yang manjelma, bapak-bapak dan ibu-ibu. Katiko awak lah mati, jadi harimau, jadi kondiak, jadi ciliang. Alai. Ah, tu nan manjelma ko. Ndak awak dah. Tapi awak lah bapisah roh jo badan. Ma lo awak ka iduik lai. Ah, nan iblis tadi lah yang manjelma tu. Jin nan namo, Bu? Jin korin. Tapi insya Allah, sagalo kito yang hadir ko ndak ado jin korinnyo. Sabab urang tak baibadah, takuik iblis deh. Ha, bapak-bapak dan ibu-ibu yang ambo hormati, bara anak ayam deh? Tingga sikua lai. Dibunuah nan ciek ko lai. Oi anak ayam, turunlah satu, kok mati satu, abih sadonyo. Bakaki ampek, badan babulu, jalan malangkah ka dalam rimbo. Tapi nak ayam? Oi, iyo lah, biar kau. Kain palasah dibaok mandi, sasudah mandi dibaok pulang. Amal ibadat dibaok mati, bini nan kamek diambiak u... Kalau mati awak, diambiak bini awak dek urang. Balai, iyo dek tu, Pak. Jadi, kok setia bana nyo keceknyo, ragu awak. Masa yang kau dah. Saiduik samati awak dah. Tapi, katiko awak lah mati, maunyo manangih. Lai manangih nyo, tapi manangih reko je. Sangat reko. Bapak dan ibu-ibu yang ambo hormati, jadi, salagi salun bapisah roh jo badan, salagi yang adonyo sifat hayat, salagi ado sifat ma'ani nan tujuah, marilah kito gunokan untuak baribadah kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satitiak lauikkan, sakapa gunuangkan, mudah-mudahan jadi sitawa sidingin bagi kito nan basamo. Baliak kito nan basamo tu, kalau ado tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, ambo mohon ribuan maaf. Mari kito nan basamo. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhir kalam sudahan kato, kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Tongkat kalah amak dirajo, sitaba di baliak pakan, kok sah tobatlah ambo, kok bana samo kito amalkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.